A binbeŋ sii tee nlee li-i tee ki a saa fit jii mint waaminna daar nɔɔk ni ki be nan Yiisa? Yiisa barmɔnii kpaŋ mɔŋ mɔbona maŋ saa fit tur a par nan a bontiteet paŋ. Koo u yentu tumii u maŋ saa somma ki a gann faa mantik loon linba wa. Faa laat ki u lebit leeb biaŋinba na saa te ki a lebit a binbeŋ ki tur a leeba. Ti kpaŋ ta nan binba ki a tee bi tɔɔndamm, nan binba ki a piak Yennu maan teemm, nan bin la yoo ki tur Yiisa bi binbeŋ ni. Sɔbin a sann ki a sii laat gbouŋ daar kur ni. Li sii gaa nan Yiisa sinii na, ki a sii barii a computer paak, koo a phone gbeŋel paak. Daar kur baar nan buboit ŋanlee ki laa tuu ŋanna, a lin somma ki a somm nan Yiisa. Li-i tee ki a ki mɔk internet, sinii kaset be, linba mun mɔk daar kur buboit maŋ. Tumii Yiisa boor biaŋinba ki a sii tee na waa na. Tumii Yiisa boor biaŋinba ki a sii tee tɔɔndaanɔ na waa na. Benu nan Yiisa daar kur saa leb ta par, bontiteet, bonloŋkaa, dudukit nan faa dia a leeb biaŋinba. Piinta sommir nan Yiisa dinna www.mentorlink.org.